Peace. See, eman bhal dikhi ase. Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji ekdam bhal time ekta yate Nzanbeni bishi manu para jana. Hi, say hi. Hi kobi. Hi, peace dikhabi to. See, kiman smart hoi jai ase. Isor la morom pra aro apni khan la morom pra aji ekdam bhal jaga te pongja to itu ase koina first itu janai di ase. Nzanbeni to bimar hoi thaka time te, inika dukh pa time te to tai la naam to Nzanbeni thakise. Itia olop bhal hoi kena berai kena kotha bi kuribo pari ase. Tai la naam slight change kurise, bishi bhal pra. Like Nzanbeni Vlogs koina naam ekta change hoise de koina first itu janai di ase. Itia to bishi manu pra koi thake itu bacha to kine ase, o buji jailibi, aya tai to morom bi lage o, itu Saimi Vlog laga channel te dikhi thaka to ekdam moi khan bi mon bikhaise dei. Moi khan bi inika madad kurise de, koa manu alag alag jaga te inika log pai thakise. So ajikali media world ase, itu karne tai la naam te koina channel ekta khola dikhi kena sob manu khushi pai ase. Itu karne moi la family members khan kiman ase, apni khan bi Nzanbeni la life aro tai la itu brother ase, apni khan bi jani ase. Hi brother, hi jago. Hi. Say hi na. Naam to Immanuel ase na. Tai to bishi bhal manu ekta ase. Apni khan para Saimi Vlog la channel te bi dikhi thake. Tai to olop stable na thaki na. Hat theng khan inia dukh te ase hoile bi tai kam khan sob kuribo pare. Inika thaka manu ase aro school te bi tai jabo pare, lesson bi likhibo pare na. So tai juntu itia to star hoi jabole ase na. Itia to YouTube te ahibo, media te aro apni bhal para kotha kuribo dei. Itia video lua sat sat Nzanbeni bohai dibo na. Eneka koina, "Hello guys, good morning" na. "Kineka ase?" na. Itia moi jun practice kuribo dei. Na, apni olop koi sabo dei. "Hello guys" kobo dei. "Hello guys." Hello guys. Kineka ase? Kineka ase? Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Sob manu bhal koina hope kuri ase. Aji to? Aji to? Nzanbeni moi jun? Nzanbeni moi jun. Ekdam interesting. Ekdam interesting. Video ekta. Video ekta. Pongjai dibole. Pongjai dibole. Eneka ahi ase. Eneka ahi ase. Salam pathai di ase dei. Salam pathai di ase dei. Chalo, let us enjoy. Let us enjoy. The show. The show. Enia la type te na, enia la type te kotha kuribo dei. Khushi khushi kotha kuribo, enia kurina jaga te Nzanbeni ke piche kurina tuijun ki kam kurile bi, kitchen khilile bi na, etu khan video khan to upload kuri thakibo na. Aro moi khan alag alag jaga te thaka manu khan support kuribo na. Acha, tai la ama logor olop kotha kuribo. Ajikali to tai kine ase? Tai dikha hisab te to olop restless type te hi enia dikhi ase. Sabi, yate sabi, Injai. Tate sabi to. Bishi restless ase tai. Etia toh Isor morom bhal toh hoa ase, hoilebi tai koa nishina, puila nishina noha karne na, bishi diktar. Ifle ifle bi lui jawole bi bishi diktar ase. Pula puli bishi thake na? Hoi. Aro kha lua khan toh thik khai ase na, kine ase? Kha lua khan toh hoi, etia toh thik bhale khai ase. Aro khuma time te toh bhal bhal khumai toh na, ena restless toh na thake na? Hoi, hoi, khuma time te toh bhal para khumai tai bi. Acha, Nzanbeni, kotha kuribi. Hello, kobi. Kile restless boi ase? Kobi na. Yate hello kobi. Kobi. Hello, kobi. Hello, dada Seme bi dada sai ase to. Amusimi sai ase. Hello, kobi. Sabi, yate sabi camera te. Camera te sai, tate sai. Na sabo. Sabi to. Hello, kobi. Hello, kobi. Iman sundor dekhe, iman sundor. Hello, guys, kobi na to. Hello, guys, kobi. Sabi to. Aro etu chutu wala naam to? Lauren Bini ase tai la naam. Oh, Lauren Bini. Hoi. Kine ase? Bhal ase. Bhal ase? Acha, class kiman ase? Class B? Kuntu school te puri ase? Vedrona. Ha? Kobi. Vedrona. Rekchona? Vedrona kobi na. Vedrona. Acha, bishi bhal de. Tai la siblings khan etu ase koina janai di ase. Aro like, apni ki kuri thake school te naja time te? Kam kuribole bishi pare koina hunise, jharu khan bi apni maribo pare. Aro tikshi khan thulabo pare. Napare na? Aro kitab to kine likhi ase apni? Oh, duita hat para he likhi ase na. Bishi khushi pai ase de, video khan te dikhi na na. So guys, aji yate pongja to ki ase koile to, like, bishi din bhabna kuri thakishe, moikhan bi jaga alag alag thaki na, aya, Injabini bi kina thaki na thakibo koina. Contact kuri na to bhal ase koina, khobor to pai hoile bi dikhibole napare. Etu karne, aji to tahan bi dikhibo. At the same time, apni khan te channel ekta enika upgrade kurishe de, tai laga tai jun, tai la dada, tai jun naam de koina, Injabini naam toh sob manu jane karne ena thalishe. Hoile bi apni khan bi alag alag jaga thakile bi, mane apni khan madad kuri thaka, apni khan para bachai dia, etu bacha ekta, moikhan sob la bacha ekta ase, ekdam bhal tai ena hoi ja toh, tai khan la life bi another world te, like, media world te tai jun bi bhal para enjoy kurina updates di thakibo, moikhan bi khushi pabo aro blessing pabo koina hope kuri ase. Please, but this is my humble request, like, moi etu description te tai khan la channel la link tu moi thali di ase. Like, subscribe, share kuri kena madad kuri dibi. Moikhan jai ja din te bi madad kuri di kena. Even tai la life aji bishi sundor hoi kena, bhal khushi pai na, kotha mani kena, si smile kuri ase. Itu jaga te pongjai dise. Itya bi media world te tai la dada tai jun tu itu line te bishi enjoy kurina. Tai khan karne bi ekta stepping ekta bonai dibole tu moikhan la hat te ase koina. Moi humble request kura itu janai di ase. Apni iku kobole ase nai didi? Log pa nam de. Hoi, moi bi ko. Na gana bi ekta kuri dibo. Moi bishi thanks janai di ase apni ke bi. Apni iman khushi para ina Inzambini ke log kuribole aro Emmanuel ke log kuribole aha toh bishi thanks janai di ase aro koa nishina Inzambini bimar hoa time te apni Vizo KV vlog, Semi vlog, Naga Motor vlogs aro yate Naga YouTuber khan kiman ase, sob Inzambini la condition tu sai na ina help kurishe, financially te, physically, aro prarthana khan te bi help kura tu moi bishi thanks janai di ase apni khan ke bi, aro bishi khushi apni yate aha tu moi bi bishi thanks janai koi dibo, aro tala channel, apni khan, tala viewers khan kiman ase, aro Inzambini la viewers khan kiman ase, tala channel te bi subscribe kuri dibi, like kuri dibi, share kuri dibi de, koina etu bi janai di ase. Aro kiman jon sa ase, thank you so much. Inzambini ke bi apni khan iman bhal pa tala channel sai di na apni khan like kuri di ase, share kuri di ase, etu karne bi moi bishi thanks janai di ase. So manu ekjon ekjon prarthana te yad kuri dibo koina etu bi janai di ase koina. Thank you. Hey, thank you so much. Bishi bhal para koi dise. Aro, like, guys, repeat kuri di ase. Support kuribole napahoribi. Ahibole din te bishi bhal bhal video. Tai jun la life, tai la dada, tai jun la life tu kinia survive hoi ase. Tai khan ki kuribo pari ase. Aro tai tu condition olop olop bhal hoi jai ase na, olop olop bia hoi jai ase. Tai khan kinia enjoy kuri ase. Etu sob tu updates te ahibo. Moikhan aji bi ekdam serious discussion. Enia type te video banabo de, enia kuribo de, etu la heavy discussion thakise. To apni khan opor te etu pongjai di, etu tu bishi enjoy ekta hobo koina etu janai di ase. I hope you guys enjoy the show. Anyway, Manu apni iku kotha kobole ase nai? Tu la bhabna ini khushi khushi ekta kobi de aji. Moi Kobi, kobi. Olop hangsi na kobi, kobi. Injabini to hangsi ase. Thanks di ase, Sa manu khan sob te. Sa manu khan sob te. Thanks di ase. Thanks di ase. Inzambini moi jun. Inzambini moi jun. Show. Show. Non stop ahibo itya to. Non stop ahibo. Etu la show para. Etu show para. Sob manu khushi pai dibole try kuribo. Etu sob manu khushi kuri dibole try kuribo. Please para. Please para. Support kuribole napahoribi. Support kuribole napahoribi. Jai ja time te. Jai ja time te. Kiman support kuri dise. Kiman support kuri dise. Khushi pa bi janai di ase. Khushi pa bi janai di ase. Thank you so much. Thank you so much. May God bless you all. May God bless you. Guys, to next video te log kuribo. Aji tu takhan laga channel shout out ekta nisna aro updates, takhan la updates ekta dibo. Etu bishi moi bi important bhabna kurise. Ahibole din te bi time time te collaborate kuribo. Aro YouTubers khan, alag alag YouTubers khan, mane moi la family members khan, alag alag jaga te video khan, tai khan la video loi kena shout out kuri dise koile etu bi bishi important ekta ase. I hope you guys enjoy the show. May God bless you all and see you in next video. Bye. Say bye, Inzambini. Bye. Bye bye kobi. Chalo. Off.